Ӟечбуресь, дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын Татьяна Трофимова. Кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Онкологъёс улӥсьёс доры асьсэос пото. Уго лыдпусъёс шугъяськыто: арлы быдэ пыктос висёнъёсын черламъёс 6 сюрслы тросгес луо. Удмуртиын ветеринар куронъёс кужмоятэмын. Соос туж ӵаляк паласькись но бадӟым урон вайыны быгатӥсь ящур висёнэн герӟаськемын. Мӧйыос но тазалыкенызы шугъяськись адямиос приёмной семьяосын улыны быгатозы. Кат кутэмын ни, но уг ужа на. Малы? «Кибашлыослэсь мадёсъёс» нимаське чеберлыко искусствоя элькун центрын адӟытонъёсын серия. Нырысетӥез адӟытон Мария Чибышевалэн. Пыктос висёнъёсты эмъянъя элькун диспансерысь эмчиос туннэ Сарапулын ужазы. Соос доры сюлэсь ятыр карын улӥсьёс гожтӥськизы. Вераны кулэ, Сарапулын асьсэлэн но онкологъёссы вань. Куинетӥ арзэ ни татысь поликлиникаын кулэяськисьёс химия, гормональной но иммунной терапия басьтыны быгато. Но ӧнерчиос уг тырмо, татын кык эмчиос гинэ ужало. Сарапулысь сяна, доразы Камбарка, Каракулино но Киясово ёросъёсын улӥсьёс лыкто. Элькун диспансерын валэкто: табере кыдёкысь ёросэн юртъёсы эм десант но кык-куинь врачъёсын эм патрульёс но поталозы. Таӵе ужлэн кулэлыкез бадӟым. Арлы быдэ Удмуртиын 6 сюрслэсь ятыр улӥсьёслы онкологиен герӟаськем диагноз пукто. Коронавирусъя 800 выль учыръёс шараямын элькунамы берло уй-нунал куспын. 106 мурт ковид центръёсы вуттэмын. Тазалыкез утёнъя элькун министерствоын выльысь валэктӥзы, мар кароно висьыны кутскемъёслы. Если заболел взрослый, у него признаки вирусной инфекции, но он также в состоянии передвигаться и, ну, в нормальном самочувствии, он также обращается в свою медицинскую организацию, куда он прикреплён. Ещё сразу оговорюсь, что ребёнок обращается по месту нахождения фактического ребёнка, взрослый обращается по месту прикрепления. Он может обратиться и в любую медицинскую организацию тоже, но, в общем, предпочтительнее, конечно, по месту его прикрепления. Мугор зол ӟырдамын яке ПЦР ковидэз шараяз ке, эмчиосты доры ӧтёно. Министерствоын пусъё: кыӵе ке валантэмъёс кылдо ке, жингыртоно колл-центрэ 122 номеръя. Эшшо поликлиникаосы лыктэмъёслэсь лыдзэс кулэстон вылысь выль амал но кутӥське. Электрон больничноез табере эмчи доры ветлытэк ворсаны луэ. Со понна регистратурае жингыртоно но терапевтэн герӟаськоно. Ижкарысь травматология Краев урамысь Труда ульчае выже 1-тӥ тулыспалысен. Висисьёслы куатетӥ кар больницае вазиськоно. Травматологилэн вуж юртэз вылэ улӥсьёс кема дыр ӵоже ӝожтӥськылӥзы. Со 80 ар талэсь азьло ӝутэмын, соин туала куронъёслы уг тупа. Мукет юртэ выжтон сярысь пуктэт кутэмын миым куартолэзе. Татчы элькун тӧролэн вуылэмез бере. Со дырысен куатетӥ кар больницаын травматологилы инты дасяны кутскизы. Висъетъёсты выльдӥзы, ужан тӥрлык басьтӥзы. Оглом та уже 30 миллион манетлэсь ятыр уксё кутэмын вал. Удмуртиын ветеринар куронъёс кужмоятэмын. Соос туж ӵаляк паласькись но бадӟым ыштонъёс вайыны быгатӥсь ящур висёнэн герӟаськемын. Чер Оренбург улосын шараямын, но пудоен, сӥлен, сӥльлэсь сиёнъёсын ӵош со Удмуртие но пырыны быгатоз. Азино возёс. Со быдэс Дэри ёросын тужгес бадӟымезлы. Татын 3 сюрс но ӝыны котыр сюро пудозы. Туннэ соосты котькудзэ эскеризы Дэриысь ёрос куспо станциысь врачъёс. Первой скалъёсмес учкозы, сэре басьтозы вир, 18 проба, сое басьтозы, нуозы, это, Удмуртский диагностический центре, отын исследовать карозы. Сое ми каром ежеквартально. Быдэс элькунысь ар ӵоже 1600 проба вир басьтыны кулэ. Эскеронъёс мыно ящур висёнлы. Со Оренбург улосын шараськемын. Нош отчы вуэмын Казахстанысь. Дорамы но бадӟым урон вайыны быгатӥсь висён медам вуы шуыса, ветеринар службаын ужез кужмоятэмын, усьтэмын постъёс. Отын Удмуртие пырись пудоез, сӥлез, сӥльлэсь сиёнэз эскеро. Огромные экономические потери, то есть и при том, что даже вспышка может возникнуть в одном только личном подсобном хозяйстве, а республика будет полностью закрыта для экспорта своей животноводческой продукции. То есть именно поэтому мы вот на сегодняшний день активизировали все силы для того, чтобы напомнить людям, что это за заболевание и какие меры основные необходимо проводить, чтобы не допустить. Ящур висён туж ӵаляк палаське, валэкто ветеринаръёс. Соин висьыны кутскыны быгатэ адями но, тужгес но пиналъёс. Но адямиез эмъяны луэ ке, пудоез уг. Висён шараськем интыын соосты ваньзэс быдто. Быдэс элькунын карантин яло. Берлозэ Удмуртиын ящур висён 40 ар талэсь азьло шараямын вал. Лена Слесарева, Анастасия Редько, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Гырно-кизёно музъемъёслэн быдӟалазы, муослэн ӟечлыксы. Та но мукет ивортонъёсты шедьтыны луэ электрон картаысь. Возёсъёслэн муослэнызы снимокъёс арлы ньыль пол выльдӥськозы. Соослы пыкиськыса, гуртоос ужзэс ӟечгес радъяны быгатозы. Миым картая ивортонъёс Можга ёросын но люказы. Сыӵе информация вань со картаын: агрохимический состав почв. Соин каждый хозяйство усьтыса может учкыны аслэсьтыз музъемъёссэ, чтобы дальше кызьы ужан, кызьы удобрение поно ортче со музъеме, кытын ке, может, фосфорез уг тырмы, кытын ке калиез, в каком состоянии солэн посевъёсыз. Космический снимок сётозы арлы ньыль пол. Пособиос 8,4 процентлы йылозы нырысетӥ тулыспалысен. Та сярысь пуктэт кутӥз Россия кивалтэтлэн тӧроез. Вераськон мынэ ветеранъёслы, ӧлексоослы, Чернобыль бервылъёсты утялтыны пыриськемъёслы, Россия геройёслы тыриськись пособиос сярысь. Озьы ик йылозы нылпиосын семьяослы мерлыко тыронъёс но. Соос пӧлын нуны вордӥськем бере одӥг пол но толэзьлы быдэ тыриськись пособиос. Йылоз анай капиталлэн быдӟалаез. Нырысетӥ пинал понна со 500 сюрс манетлэсь ятыр луоз, кыкетӥ но со бӧрсьы вордӥськемъёсызлы 700 сюрс манет котыр. Элькунамы мӧйыослы но тазалыкенызы шугъяськись адямиослы приёмной семьяос кылдытонъя уж радъямын. Сыӵе семьяосын улыны-вылыны умой луонлыкъёс кылдозы, тырмыт саклык висъяськоз, эм но мукет юрттэт сётӥськоз. Асьме мерлыко удыс понна та ӧр выль, но катлэсь улонэ пыӵаны кутскемзэ туннэ 15 мурт возьма ни. Надя апай, мусое, сайкад-а ни? Как себя чувствуешь? Нормально? Кытыд ке висе-а, сиемед-юэмед потэ-а? Та выллем юанъёсты 94 аресъем песянай ӵем кылэ. Со тодэ, со сярысь сюлмасько. Ольга Надя апайзэ ас понназ уз кельты. Нош вал сыӵе дыр, куке та песянай куинь ар пала арлыдоослэн юртазы улӥз. Озьы кылдэмез: кузпалыныз кема ӧз улэ, нош пиез улонысь вазь кошкиз. Чылкак огназ кылиз. Куке Ольга Пронина анаезлэсь тодӥз чыжы-выжыез сярысь, кузпалыныз кенешыса, Надя апайзэс доразы ваизы. Тани куинетӥ арзэ со выль семьяен улэ. Огкыл ӝог шедьтӥм, шуэ Ольга. Кема вераським ӝытъёсы, нылпиос котырын, солы туж кельшиз сюлмаз. И со ӝытъёсы но куд-ог дыръя вера вал: нылы, монэ нокытчы но эн сёт ни, я, ванэ, шуса. Ну, йырвизьмыз куке уг сураськы вал, али со сураськылэ ини тани. Сэре мон шуисько: конечно, кызьы мон тонэ кытчы сётом на, всё, тон милям родной бабушкамы, всё, песянаймы милям. И вот ми сое тӥни небыт гинэ вераськом Надя апай шуыса. Пронинъёслэн семьязы бадӟым. Куинь нылпиоссы асьсэ песянайзы бордазы улэ. Трос пудо вордо, бакча возё. Сыӵе семьяос ик ӵемысь мукет адямилэсь сюлмаськонзэ сюлэм пыртӥзы потто. Таӵе арлыдоослы приёмной нимаськись семьяос ортчем ар пумын толсуре элькунамы катэн юнматэмын. Уж «Демография» йӧскалык ӵектос улсын радъямын. Человек, который жил своим хозяйством, в своём доме, конечно, не всегда хочет уехать куда-то в интернат определиться. Для него это очень сложно. Мы раньше вынуждены были оформлять его в дом престарелых, как раньше называлось это учреждение. Но вот это изменение, оно очень такое жизненное, я бы сказала, очень нужное. Кат улонэ пыӵаны ӧз кутскы на, та дыре со улсын ортчытоно ужпумъёсты рос-прос эскеро. Доразы мӧйы яке сӧсыр муртэ возись муртъёслы толэзьлы быдэ выплатаос чакламын. Соос инвалид группаез санэ басьтыса висъяськозы. Так, например, если человек является пожилым или инвалидом третьей группы, то в этом случае размер выплаты составит 6 тысяч с небольшим в месяц. Это 50% прожиточного минимума в Удмуртской Республике. Если гражданин является инвалидом второй группы, то размер выплаты повыше, 75% от прожиточного минимума, это 9 тысяч с небольшим размер выплаты в месяц. И если гражданин, который нуждается в уходе, является инвалидом первой группы, то в этом случае размер выплаты, ну, самый большой, 12 тысяч с чем-то рублей. Туннэ элькунамы 15 муртъёс огкыл гожтыны дась. Татьяна Трофимова, Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Кунамы капчи автомашинаос табере техосмотрез ортчоно уз луэ. Со пайда уг вай но кулэ ӧвӧл шуыса йылпумъян лэсьтӥзы Кун Думаысь депутатъёс. Кат юнматэмын миым толсуре, но туэ южтолэзьысен ини административной кыл кутонъя выльдэм кодекс улонэ пыӵаны кутске. Отын пусъемын, эскерон картаостэк автомашина кузёос 800-ысен 2 сюрс манетозь штраф тыроно луозы. Сое чаклалозы ГИБДД-ын, регистрация ортчыку автомашиналы 4 арлэсь трос ни ке. Со сяна шугъяськонъёс кылдозы ДТП учыръёсын. Кат кутэмлэсь азьло сюрес вылын шуэрес учыр кылдыку страховой компаниос ОСАГО-я янгышам водитель понна уксё тыро вал. Но бӧрысь йылпумъян лэсьто ке, автомашина куронъёслы уг тупа, техосмотрез ортчемын ӧвӧл шуыса быгато вал водительлэсь уксёзэ кыскыны. Табере трос валантэмъёс кылдозы, валэкто автоюристъёс. Нош Воткинскын шугъяськонъёс кар транспортэн. Автобусъёс чаклам радлыклэсь ӵемысь ог 30 минутлы беромыса вуо. Озьы улӥсьёс уж доразы, нош пиналъёс школаосы трослы ӝегаса вуо. Воткинск администрациын валэктом: карын туж трос автомашинаос. Соин урамъёсын ӵукна но ӝыт бадӟымесь пробкаос кылдо. Таӵе ужпум котькуд куинетӥ кар маршрутын. Воткинск урамъёсын мынон-ветлонэз капчиятон понна мийым светофоръёслэсь ужзэс но воштӥзы. Одӥг пала гинэ ветлыны чаклам урамын кык пала ик автомашинаослы лэзизы, нош котыр сюресэз выльдӥзы, но югдур ӧз воштӥськы. Соин тулыс тымет дорысь сюрес вӧзысь юромо лэсьтэм ӝутэмъёсты утялтӥзы но светофоръёс пуктыны чакламын. Озьы ик выльысь малпаськозы на автобус ветлон маршрутъёсты радъян сярысь. «Кибашлыослэсь мадёсъёс» — озьы нимаське чеберлыко искусствоя элькун центрын адӟытонъёсын серия. Татын Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра гуртысь куиськисьлэн Мария Чибышевалэн ужъёсыныз Россиын улӥсь калыкъёслэн лулчеберетсылы сӥзем арез усьтӥзы. Туж тунсыко луэ таиз коверез, малы ке шуоно со буёлъёсызъя но мукет. Сӥньысъёссэ но ачиз черсӥз, буяз. Чеберлыко киужъёсъя элькун центрысь ӧнерчи Марина Орлова вера ас гуртысьтыз ик, Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра гуртысь Мария Петровна Чибышевалэн киужъёсыз сярысь. Чибышева Мария Петровна туж лябыт, ненег сюлэмо адями. Акан Мария апай шуо вал сое гуртамы. Со туж тунсыко адями, тунсыко но тодмо луиз со гуртамы куиськеменыз. Со лэсьтӥз туж трос пӧртэм коверъёс, солэн ужъёсыз тодмо луизы асьме элькунын но, сьӧраз но. Нош кутскиз ваньмыз тани таӵе ныпъет бордысь. Сизьым пӧлысь нырысетӥ нылпиезлы кулэ шуыса, анаез ныпъет куыны дышетэм. Одӥг кутскемен куинь таӵе арбери пӧрмытэм. Куиськон уж Мария апайлы сокем кельшем, удысэ азьланьтэм, нылпиосызлы пыӵатэм. Куд-ог коверъёсыз чеберлыко киужъёсъя элькун центрын адӟытонэ люкамын. Соосты ӝикыта кутыса возё чыжы-выжыосыз. Мария Чибышевалы сӥзем адӟытонэн чеберлыко киужъёсъя элькун центрын Россиын улӥсь калыкъёслэн лулчеберетсылы сӥзем арез усьтӥзы. Собере юртлы туэ 30 ар тырме. Соин сэрен ми малпам сыӵе быдэс серия таӵе адӟытонъёс карыны, лэсьтыны, кудъёсыз герӟаськемын кибашлыосын, «Кибашлыослэсь мадёсъёс» нимаське та серия, калыкысь кибашлыосын. Нырысь ик куиськон, малы ке шуоно со сыӵе валтӥсез направление, кудӥз пуктэмын вал милям центрмы кылдыку, и сыӵе вал задачаос: улӟытыны, утьыны но азьланьтыны та ужез. Та коверъёсы корам пужы, рубчик, пуктэмын. Удмурт куиськонын со амал валтӥсь луэ. Отын буёлъя, пужы пуктэмъя аспӧртэмлыкез вань, шуо ӧнерчиос. Мон сое шуисько, Чибышеваез, дизайнер из народа. Вань сыӵе законодательёс, дизайнеръёс калык пӧлын, кудъёсызлэсь мукетъёсыз уже адӟем каро вал. Соос ведь валало, талэн чебер пӧрме шуыса, соос просто сое копировать каро вал. И кельто вал тани таӵе чукъёс. Копировать кариз, чук кельтӥз, кибер медаз лу шуыса, одно мар ке но кельтыны кулэ. «Кибашлыослэсь мадёсъёс» ним улын адӟытонъёс татын ар ӵоже мынозы. Куэм ужъёс бере возьматозы мукетъёссэ, дэремъёсты, чильпам, пужъятэм арбериосты. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, Иворъёс. Вуоно арняе шаерамы выльысь лымыялоз. Удмуртиез шуныт циклон шобыртоз. Со луыса термометръёс нуназе 3 градус гинэ кезьыт возьматозы, уйзэ 8–13 градус. Шуныт циклон ик ваёз лымыез но, тросгес со усёз пуксёнэ но арня шоре. Сюресъёс вылын лымы букосъёс но йӧвалег луоз, но куазез эскерисьёс пусъё: лымы, ог-кык арня талэсь усеменыз ӵошатоно ке, шӧдскымон ӧжытгес люкаськоз. Али чакламъёсъя, шуныт куазь вуоно арня пумозь возиськоз. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ог дышем дыре. Ӟеч луэ.